سنگتاں، ما مرزو ٹوکا کنگاں، ما مرشی ادا مئے اوتاکا جلسہ کنگوں، علاقہ لس بیلو ہیں، ناڑی ہدا بخش بینا وجینگا ہیں، محفلا کنگوں، مرشی 8 تاریخ ہیں، سال 12می مہینہ، سن 2022 ہیں، ادا مئے محفلا سنگتانی فرمائش ہیں، خاص کر ادا محفلا کنگوں، ادا محمد مراد فرمائش ہیں، نائب فرمائش ہیں، رشید خان فرمائش ہیں، نذیر خان فرمائش ہیں، حاجی کٹو فرمائش ہیں، جاڑو فرمائش ہیں، گلے ٹھنگیانی ء فرمائشیں، رستمان ء فرمائشیں، نذیر خان ء فرمائشیں، ناڑی محمد ء فرمائشیں، اللہ مڑی سنگتاں خوش کناں، یکے ناڑی ہدا بخش کا طرف آ سنگتانی فرمائشیں، لالا ء بازار باز فرمائشیں، بختیار ء کوٹو ء بازار باز فرمائشیں، شاہ مراد بڈانی ء فرمائشیں، یکے صدر بگٹی ء بازار باز فرمائشیں، اللہ مڑی سنگتاں خوش کن۔ یکے یارو بگٹی ء فرمائشیں۔ یارو بگٹی ء بازار باز فرمائشیں، رشید خان طرف آ۔ یکے احمد مراد ء فرمائشیں۔ احمد مراد ء فرمائشیں، بازار شہباز۔ شریف ء راشد ء بازار باز فرمائشیں۔ قائم خان ء حمید ء قائم خان ء حمید ء رحیم خان ء فرمائشیں۔ جی بات، جی، جی، اللہ سائیں، جی، جی، جی بات ہے، سندھا پھلوات، کودا مڑی یا مریانی، دو پوست کسر پکتودا پرا لمبر ساری، وتیا سلادا تئی مڑمشا سندھڑی ناری، ما بور میں اڑا چیٹونی جھیرو وا ہدا کاری ہم۔ ہے ہے جی بات ہے اڑا جھیرو وا ہدا کاری، نیرنے منت داتی، گوشتی یا نگیر باڑی، مشا سندھڑی ناری، سندھ کے باز بیماری، مانا تھی چور و تڑسیڑ، سندھا باز بیماری، باقی جی بات ہے، جی او جی، اللہ سائیں۔ بھلو جی بات ہے، باقی مرداں پھکو اے وے کٹی تا خدا میاری، گرانے منت دا تھیڑا گوشتی یا نگیڑ باڑی، میں ٹوکا